ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵣⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵎ ⵖⵉⴷ ⵏⵉⵜ ⵣⵖ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⴰⵣⵓⵍ, ⵏⵣⵡⴰⵔ ⵙ ⵉⵣⵡⵉⵍⵏ. ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⴰⵔ ⵉⵙⴽⴰⵔ ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⵉ ⵎⴰⵍⵉ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴷⵔⵓ ⵖ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵏⵓⵙ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵉⵎⵔⵣⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⵎⵓⵏ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵙⵙⵏⵜⴰⵏ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⴹⴼⴰⵕ ⵏ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ. ⵍⵅⵙⴰⵢⵔ ⵜⵉⴷⵔⵉⵎⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵙ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⵉⵏⵥⴰⵕⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ. ⴰⵣⵓⵍ. ⵉⴼⵜⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉⴼⵜⴰ ⵙ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴷⵔⵓ ⵖ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵏⵓⵙ ⵏ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵎⴰⵙⵙ ⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⴱⵓⴱⴽⵔ ⴽⴰⵢⵜⴰ. ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⴹⴰⵕⵜ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵏ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵉⵜⵜⵓⵥⵍⴰⵢⵏ ⵙ ⵓⵙⴽⴽⵉⵔ ⵏ ⵓⵙⴳⵏⴰⴼ ⴰⵙⵔⴷⴰⵙ ⵖ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ ⴷ ⵓⵙⵉⴼⴹ ⵏ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵜⴰⵏⴼⴳⴰⵏⵜ ⵉ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ. ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵜⴳⴰ ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵓⵙⴷⵓⵙ ⵏ ⵜⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵉⵇⴱⵓⵔⵉⵏ ⴳⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵙⵏⴰⵜ ⴷ ⵡⵉⵙⵉ ⵖ ⵓⵙⵖⵓⴷⵓ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵉⴼⴼⵓⵙ. ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵜⵟⵟⴰⴼ ⵉⵏⵓⵎⴰⴽ ⴷⵔⴰⵏⵉⵏ, ⴰⵎⴽ ⵏⵏⴰ ⴷ ⴰⵔ ⵎⵎⴰⵍⵏⵜ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⴳⴳⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⵙ ⵖ ⵓⵙⵖⵓⴷⵓ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵉⴼⴼⵓⵙ, ⵓⵔ ⵖⵉⵔ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵡⴰⵃⴷⵓⵜⵜ, ⵎⴰⵛ ⵖ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ. ⴰⵎⵓⴷⴷⵓ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴰⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⵙ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵉⴼⴽ ⵓⵏⴼⵓⵙ ⵉⴷⵓⵙⵏ ⵉ ⵜⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵕⵚⴰⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵎⴰⵏⵏ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵙⵏⴰⵜ ⵖ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵙⵓⵢⴰⵙ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵢⴰⵏ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏⵉⵜ ⴷ ⵍⵎⵄⵏⴰ ⵏ ⵙⵙⵄⵕ ⴷ ⵓⴱⴷⴰⴷ ⵙ ⴱⴷⴷⴰ ⵉⵥⵍⴰ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵍⵉⵎⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵜⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵉⵏ. مالي قيادة وحكومة وشعبا. ⵍⵇⵉⵢⴰⴷⴰ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵏⴱⴰⴹⵜ ⵓⵍⴰ ⵛⵛⵄⴱ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵏ ⴼⵕⵃⵏ ⵙ ⵣⵣⵉⵢⴰⵕⵜ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵍⵍⵉ ⵏⵉⵜ ⵜⴳⴰ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⴱⴷⴰⴷ ⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵣⵎⵓⵣⴰⵍ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴼⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵍⵍⵉ ⵏⵜⵜⴼⴽⴽⴰⵔ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵢⴰⵏ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⵇⵉⵏ ⴷ ⵓⴱⴷⴰⴷ ⵏ ⵡⴰⴱⴰⴷⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵜⵇⵉⵢⴰⴷⵜ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ, ⴰⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⵖ ⵉⵎⴰⵍ, ⵖ ⵉⴱⴰⵔⴰⵣⵏ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ, ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ ⴷ ⵓⵙⵡⴼⴼⵕ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵍⴰⵙⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ. وهو أميرنا أمير المؤمنين. نحن نعتبر أنفسنا ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵉⴳⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ, ⴷ ⵉⴳⴰ ⴰⵎⵉⵔ ⵏⵏⵖ, ⴰⵎⵉⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⵎⵉⵏⵉⵏ, ⴷ ⵏⴽⴽⵏⵉⵏ ⵏⴳⴰ ⴰⵢⵜ ⴷⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵉⵅⴷⴷⴰⵎⵏ ⵏⵏⵙ, ⴷ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵏⵏⵙ ⵉⵙⴼⵕⵃ ⴰⵏⵖ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵜⴳ ⵣⵣⵉⵢⴰⵕⵜ ⴰⴷ ⴰⵜⵓⴳ ⵏ ⵜⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⴷⵓⵙⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵎⴰⵏⵏ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵙⵏⴰⵜ. الوطيدة التي تربط بين البلدين الشقيقين. ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⵣⴷⵖⵏⵉⵏ ⵖ ⵎⴰⵍⵉ, ⴷ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵉⴷⵔⵓⵙ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏⵏⵙⵏ ⵍⵍⵉ ⴰⵔ ⵍⴽⵎⵏ ⵙ 400 ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵏ ⵙⴱⵔⵔⴽⵏ ⵍⴰⵅⴱⴰⵕ ⵏ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏⵏⵙ, ⴰⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⵙ ⵍⴼⵕⵃ ⴷ ⵓⵙⵓⵙⵎ ⴳⴳⵓⵜⵏ. باسم جميع الجالية المغربية المقيمة ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖⵉⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵔⵃⴰⴱⴰⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵙ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ, ⴷ ⴰⵔ ⵜ ⵏⵙⵏⵉⵎⵎⵉⵔ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵙ ⵣⵣⵉⵢⴰⵕⵜ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵜⵓⵛⴽⴰ ⵜⵉⴳⵉⵔⴰ ⵎⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵕⵥⵉⵏ ⵍⴰⵃⵡⴰⵍ ⵖⵉⴷ, ⵜⴰⵙⴰⵙⵉⵏ ⴰⴼ ⵙⵎⵓⵎⵎⵓⵢⵏ ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵓⵍⴰ ⵛⵛⵄⴱ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ. نحن والشعب المالي كامل. وتنتمناو من الله تعز ⴰⵔ ⵏⵙⵙⵓⵙⵓⵔ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴷⵓⵙⵏⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵏⵍⴽⵉⵎⵏ ⴳⵔ ⵛⵛⵄⴱ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵉⴼⴽ ⵓⵏⴼⵓⵙ ⵍⵊⴷⵉⴷ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵖ ⵉⵙⵓⵢⴰⵙ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ, ⴷ ⵏⵙⵙⵓⵙⵓⵔ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵏⵉ ⵣⵣⵉⵢⴰⵕⵜ ⴰⴷ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵚⵕⵕⴼⵏ ⵏⵜⵜⵏⵉ ⵖ ⵎⴰⵍⵉ ⴷ ⵉⵏⴳⴰⵙ ⵏⵉⵜ ⵎⴰⵍⵉ ⵙ ⵎⴰ ⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵉ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵙⵏⴰⵜ. لتعزيز الروابط الاقتصادية بين الشركات المغربية والشركات المالية. ⵣⵣⵉⵢⴰⵕⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ, ⴰⵜ ⵉⵄⵓⵣⵣ ⵕⴱⴱⵉ, ⵔⴰⴷ ⵜⵖⴰⵎⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⴱⴷⴰⴷⵏ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⴰⴼ ⵜⵉⵔⵙⴰⵍ ⵕⵚⴰⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴷ ⵜⴼⴳⴰⵏⵉⵜ ⵍⵍⵉ ⴱⴷⴷⴰ ⵙⵎⴰⵏⵜ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵙⵏⴰⵜ. ⵉⴱⴷⴰⴷⵏ ⴰⵏⵏ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⵃⴰⴹⵕⵏⵉⵏ ⵖ ⵡⴰⴼⴰ ⵏ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵉⵏⵍⴽⵉⵎⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵙⵏⴰⵜ. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴰⴷ, ⵉⵙⵙⵏⵜⴰ ⵓⵙⴳⵏⴰⴼ ⴰⵙⵔⴷⴰⵙ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵏ ⵖ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ, ⵉⵙⵙⵏⵜⴰ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵊⵊⵉⵊⵉ ⵣⵖ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵏ ⵜⵜⵍⴰⵜⴰ. ⴰⵙⴳⵏⴰⴼ ⴰⴷ ⵉⴽⵛⵎ ⵖ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵜⴰⵏⴼⴳⴰⵏⵜ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⴽⴽⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵙ ⵍⴰⵎⵕ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ. ⵣⵉ ⵜⵓⴼⵓⵜ ⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⵉⵙⵙⵏⵜⴰ ⵓⵙⴳⵏⴼⵓ ⵏ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴳⴰⵏ ⴷⵉ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⵏⴼⵉ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵙ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴷ ⵢⴰⵔⵢⴰⵣⵏ ⴷ ⵉⵡⵙⵙⵓⵔⴰ ⴷ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵛⵛⵓⵔⴰⵜ ⵢⵓⴷⵙⵏ ⵉ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⴳⵏⴼⴰⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙⵏ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⵏⴼⵓ ⵏ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴷⴳ ⵢⴰⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵏ ⵜⵓⴼⴳⴰⵏⵉⵜ ⵉ ⵉⵜⴳⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴳ ⵓⵢⴷⵓⴷ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ. ⵏⵜⵔⴰⵖⴰ ⵅ 30, 40 ⵉⴷⵙⵏ ⴷ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵎⵏ, ⵓ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⴰⴹⴱⵉⴱ ⵉ ⵜⵏ ⵉⵥⴰⵕⵏ, ⵓ ⵙⵙⵏⵏⵉ ⵙⵙⴽⴽⴰⵏ ⵜⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⵙⴳⵏⴼⵉ ⴷ ⵓⴹⴱⵉⴱ ⵏ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵉ ⴷⴰⵢⵙⵏ ⵉ ⵜⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⴰ ⵜⵏ ⵉⵙⴳⵏⴼⴰ. ⵜⵉⵔⴱⵉⵄⵉⵏ ⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵉⴳ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅ ⵓⵙⴳⵏⴼⵉ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⵏⴼⵓ ⵜⵏⴽⴽⴰⵔⵏ ⵙ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵙⴳⵏⴼⵉⵜⵏ ⵏ ⵔⵀⵔⴰⵛⴰⵜ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵉⴳ ⵉⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⵙ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⴰ ⵏ ⵜⵓⴼⴳⴰⵏⵉⵜ. ⵓⵙⵉⵖ ⴷ ⵖⴰⵔ ⵎⴰⵙⵙ ⵙⵄⴷⴰⵏ, ⵢⵓⵛⴰ ⴰⵢⵉ ⴷⴷⵡⴰ, ⴰⴷ ⵇⴰⴷⵉⵖ ⵜ ⵓ ⴰⴷ ⵇⴰⴷⵉⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⴰⵏⵉ ⵉⴳⴳⵉⵏ ⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⴰ. وأشكركم، جزاكم الله خيرا، بارك الله في بلادكم. ⵏⵀⵊ ⴽⵓⵏⵜ ⵉ ⵎⵏ ⵃⵉⵜ ⵏⵔⴰⵃ ⵓ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵛⵉ ⴷ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ, ⵙ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵏⵓⵙⴰ ⴷ. Les médicaments. ⵓⵛⵉⵏ ⴰⵏⵖ ⴰⵙⴰⴼⴰⵔ ⴱⴰⵟⵕ, ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⵙⴷⵔⵓⵙ ⵅⴰⵏⵖ ⴰⵙⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ. C'est une très très bonne chose. ⵉⵜⵜⴰⴷⴼ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⵓⵊⵍⵍⵉⴷ ⵏ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵓⵙⴳⵏⴰⴼ ⵏ ⵉⵢⴰⵔ ⴷⵉ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ, ⵉ ⵣⵉ ⵙⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⵉⵎⴷⴱⴱⵔⵏ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⴷⴳ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵉⵏ ⵓⵎⵉ ⵜⴳⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴽ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵓ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵎⴰⵍⵉ ⵉ ⵜⵜ ⵉⵜⵜⵇⵇⵏⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵓⴷⴷⵓⴽⴽⵔⴰ ⴷ ⵜⴰⵡⵎⴰⵜ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⴷⴳ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ. ⵉⵄⵍⵎ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵓⵖⴷⵎ ⴷ ⵜⵍⵉⵍⵍⵉ ⵎⴰⵙⵙ ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⵕⵕⵎⵉⴷ, ⵉⵄⵍⵎ ⴰⵏⴽⵏⴰⵡ ⵏⵏⵙ ⴰⵙⴱⴰⵏⵉ ⴰⵍⴱⵉⵔⵟⵓ ⵔⵡⵉⵙ ⴳⴰⵢⴰⵔⴷⵓⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⴰⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵜⵛⵖⵍ ⵙ ⵢⵉⵍⵉ ⴼ ⵓⵙⵔⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⵜⵙⵖⵎⵙⵜ ⵉⵍ ⴱⴰⵢⵉⵙ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⵉⴳⴰ ⵡⵉⵏ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵏ ⵍⵇⴰⵄⵉⴷⴰ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵙⵍⴰⵎⵉ. ⴰⵙⴰⵔⵓ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵉⵇⵇⵔⴰ ⵙ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵜⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵉⵏ ⵖ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ. ⵙⵙⵏⵜⴰⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴹⴼⴰⵕ ⵏ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵏ ⵜⵍⴰⵜⴰ ⵖ ⵕⵕⴱⴰⵟ, ⵙ ⵓⴷⵔⵓ ⵏ ⵉⵎⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⵏ ⵓⵙⵓⵙⴰⵖ ⵏ ⵓⵎⵓⵏ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⵎⵙⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ. ⵜⴰⵖⴰⵡⵙⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵓⵙⵓⴳⴳⵣ ⵏ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵉ 2012 2016 ⵉⴽⵔⴰⵎ, ⵉⴽⴽⴰⵜⵏ ⴼ ⵓⵙⴽⵛⵎ ⵏ ⵜⵎⵟⵟⵓⵟ ⵖ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ. ⵜⵓⵏⴱⵉⵙ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⴰⵎⵉⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵃⴹⵕⵏ ⵛⵢⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⴼ ⵉⵔⵙ ⵏ ⵛⵢⴰⵏ ⵍⵍⵊⴰⵏ ⴷ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵎⵓⵙⵙⴰⵏ ⵜⵜⵓⴳⵏ ⵅⴼ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ. ⵙ ⵓⵢⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵓⵎⵉⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵍⴱⴰⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⴷ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵉⵏⵉⵔ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2012 ⴷ 2016. ⵉⵎⵉⵔⴰⵡ ⴰ ⴷⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⴰⵎⵓⵏ ⵜⴰⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⴷ ⵜⵎⵟⵟⵓⵟ ⴷ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵔⵙⵏ ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵉⴽⵔⴰⵎ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⴷⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵉⵄⴰⵡⵏ ⵛⵢⴰⵏ ⵜⵖⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵃⵎⴰ ⴰ ⵏⵎⵙⴰⵡⴰⴹ, ⴷⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵉⵍⵉⵏ ⵛⵢⴰⵏ ⵉⵎⵉⵔⴰⵡⵏ ⴷ ⵛⵢⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⴷⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵉⵄⴰⵡⵏ ⵍⵡⵕⵛ ⴰⴷ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ. ⵍⵡⵕⵛ ⴰⴷ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉⵢⴰⵏ ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴷⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵏⴼⵜⵉ ⴼ ⵍⵡⵉⵏⴰⵜ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⴷ ⵜⵎⵙⵓⵖⵜ ⴷ ⵜⵎⵏⵣⵉⵡⵜ ⴷ ⴽⵓⵍ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵉⵣⵉⴷ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵖⵔ ⵉⵡⵜⵜⴰⵙⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵜⵜⵓⵔⵛⵎⵏ. ⵏⵙⵔⵙ ⵉ ⵓⴼⵓⵙ ⵖⵉⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜⵏ ⵏ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ. ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵖⴰ ⵏⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵖ ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵏⵙⵙⵓⴼⵖ ⵙ ⴰⵙⵉⴷ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜⵏ ⴰⴷ ⵖⴼ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ. اقترحنا على أننا نسرعوا في أقرب وقت باتفاقية تفضيلية. ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵏⵙⴷⵔⴼ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵏⴳⵔⴰⵖ ⴷ ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ ⴳ ⵜⵖⵎⵔⵜ ⵏ ⵜⵎⵙⵓⵖⵜ ⴷ ⵜⵎⵏⵣⵉⵡⵜ ⴷ ⵓⵙⵎⵙⵙⵉ, ⵃⵎⴰ ⴰ ⵏⵛⵊⵊⵄ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⵢⴷ ⴰⵖ ⵉⵜⵜⴰⴷⵊⴰ ⴰ ⵏⵙⵎⵓⵜⵜⵉ ⵜⵜⵉⴽⵏⵓⵍⵓⵊⵢⴰⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⵏⵣⵉⵡⵜ ⴷ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ. الحل بنقل التكنولوجيا اللي عندنا في بلادنا غيسمح بتوطين واحد الحد معين من البحث والتنمية. ⴰ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⴰⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⴷ ⵓⵅⴰⵎ ⴷ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⴰ ⵜⵙⵖⵉⵎ ⵛⵢⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵉⵔⴰⵡⵏ ⴷ ⵛⵢⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⴷ ⵛⵢⴰⵏ ⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴷⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵢⵓⵛⵔⵉⵏ ⵙ ⵏⵏⵉⵜ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉ ⵍⵡⵕⵛ ⴰⴷ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵎⵓⵏ ⴽⵓⵍ ⵉ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵅⴼ ⵜⵜⵓⵙⵔⵙⵏⵜ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵉⵏⵉⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⴰⵙⵙ ⵏ 3 ⵢⵓⵍⵢⵓⵣ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2012. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵙⵓⵍ ⵎⴹⴼⴰⵕⵏⵜ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴽⴰⴷ ⴷ ⵓⵙⵏⵏⵉⴼⵍ ⵏ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵙⵓⵍ ⵢⴰⵇⵇⵍⴰⵢ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏ ⵉⵏⴰⵖⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵓⴳⴰⵙ. ⵖ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵜⴰⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵔⵓⵙⵉⵜ ⵜⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⵓⵎⵥ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵉⵏ ⴷⴰⵔ ⵓⵙⵏⴷ ⴰⵙⵓⵔⵉ, ⵜⵉⵎⴰⵜⴰⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵡⴽⴽⴰⴷⵏⵜ ⵎⴰⵙ ⵉⵙ ⴷ ⴷⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵍⴳⵍⴰ ⴰ ⵉⵙⵙⵅⴷⵎⵏ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⵍⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⵖ ⵉⵎⵏⵖⵉ ⵏ ⵔⵉⴼ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵜⵓⴳⵣⵉⵍⵉⵏ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵏ ⴷ ⵣⵖ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵏⵢⵓⵢⵓⵔⴽ, ⵍⵢⵓⵏⴰⵏ ⴷ ⵍⴼⵉⵍⵉⴱⴱⵉⵏ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⵏ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵜⵉⵏ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵢⵓⵏ, ⵜⵜⵓⵔⵙ ⵜⵉⵏ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵉ ⵛⵕⴰⴹ ⵏ ⵉⴹⴹⵉⵇⵙⵏ ⵏ ⵟⵟⵓⵏⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⵉ ⵓⵥⵍⵎⴰⴹ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ ⴷ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⴱⴰⵖⴷⴰⴷ. ⵉⴱⴱⵓⵇⵇⵉⵏ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⵉ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵉⴱⴱⵓⵇⵇⵉⵏ ⵜⵖⵓⵍ ⴷ ⵜⵜⵉⵙⵙⵉⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ. ⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⴷⵖ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⵉⵙ, ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵕⵙⵎⵉⵢⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵍⴰⵍⴰⴼ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ. ⵉ ⵎⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵉⵎⵛⵉⵡⵕⵏ ⵉⵏⵉⵔ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ, ⵜⵜⵔ ⵍⵎⵓⵏⴹⴹⴰⵎⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵣⵉ ⴷⵉⵙⵏⵜ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵅⴼ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵖⵔ ⵉⵡⴹⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴼⵓⴽⴽⵉⵏ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵏⵙⵏ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵜⵜⵔ ⵣⵉ ⴷⵉⵙⵏⵜ ⴰⴷ ⵙⴷⵔⴼⵏ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵉⵎⵛⵉⵡⵕⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴹⵎⵏⵏ ⵏⵏⴰⵊⴰⵃ ⵏⵙⵏ. ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵢⵓⵏⴰⵏ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵉⵖⵓⵢⵢⵓⵜⵏ ⵉⵄⴷⴷⴰⵏ ⴹⴰⵕⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵏⵖⴰ ⵢⵓⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⵄⵔⵔⵉⵎ ⵏ 34 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⴹⴼⴰⵕⵏ ⵍⴼⴰⵛⵢⴰ ⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⴽⵉⵔⴰⵙⵜⵉⵏⵉ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵙⵓⵍⵏⵜ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⴷ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕⴰⵜ ⴷ ⵉⵙⴽⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ ⵍⵓⵎⴰⵏ ⵉⵏⵉⵔ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⴷ ⵍⵎⴰⵟⴰⵕ. ⵍⵉⴹⵕⴰⴱⴰⵜ ⵣⵉ ⵡⵉⵏ ⴱⴷⵓⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵇⴱⵉⵍⵏ ⵛ ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵇⴰⵛⵛⵓⴼ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ. ⵣⵉ ⵍⵢⵓⵏⴰⵏ ⵏⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵍⴼⵉⵍⵉⴱⴱⵉⵏ ⵉ ⵜⵜⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴹⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵎⵢⴰⵎⴰⵥⵏ ⵉⵏⵉⵔ ⵍⵇⵓⵡⵡⴰⵜ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⴰⵙⵍⴰⵎⵉⵜ ⵉ ⵡⴰⵙⵙ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙⵙ ⵛⵕⴰⴹ. ⵢⵉⵡⴹ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏ ⵡⵉ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⵖⵔ ⵜⵉⵏ 12 ⵏ ⵢⵓⵏ ⴷ 21 ⵏ ⵓⵎⵜⵓⵔⵙ. ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⵏⴽⵔⵏ ⴹⴰⵕⵜ ⵍⵍⵉ ⵓⵔ ⵜⵇⴱⵉⵍ ⵛ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⴰⴷ ⵉⵎⵛⵉⵡⵕⵏ ⵏ ⵙⵙⴰⵍⴰⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵏ ⵎⴰⵏⵉⵍⴰ, ⴹⴰⵕⵜ ⵍⵎⵊⵔⵉⵜ ⵏ ⵜⴳⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵏⴷⴰⵏⴰⵡ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵡⴰⵎⵥⵏ ⵍⵄⵛⵕⴰⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵀⴰⵢⵏ. ⵏⴰⴹⵓ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵙⵔⴳⵏ ⵉⵏⵥⴰⵕⵏ ⴷ ⵡⴰⴹⵓ ⵉⵊⵀⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⵍⵜ, ⵙⵔⴳⵏ ⵖ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵜⵉⴷⵔⵎⴰⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵇⵇⵏⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵉⵙⵡⴰⴽ, ⵖⵉⴽ ⵍⵍⵉ ⴽⵛⵎⵏ ⵙ ⵜⴳⵎⵎⴰ ⴷ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵏ ⵓⵣⴷⵓⵖ. ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵎⵎⴰⴷ ⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⵣⵎⵎⵓ. ⴰⵏⵥⴰⵕ ⵉⵄⴷⴷⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴹⵕⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⵍⵜ ⵢⵓⴷⵊⴰ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵖⵉⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴰⵢⴰ ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵉⴳⴳⵓⴷⵉⵏ ⵇⵇⵏⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵖⵉⴼ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵓⵙⵎⴰⵜⵜⵉ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵖⵉⴼ ⵉⵏⵎⵓⴷⴷⴰ. ⵏⵇⵇⵉⵎ ⵢⴰ ⵙⵉⴷⵉ ⵙ ⵊⵊⵓⵄ, ⵏⴷⴷⴰ ⴷ ⵙ ⴷⴰⵜ, ⴷⴰ ⵏⴰⴼ ⴷ ⴰⵙⵉⴼ ⵉⴽⴽⴰ ⴷ ⵙⵢⴰ ⵉⴽⴽⴰ ⴷ ⵙⵢⴰ, ⵏⵛⵀⴷ: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. ⵏⴷⴷⴰ ⴷ ⵢⵓⵣⵔⴰ ⴰⵎⵎⵉ ⵜⵏⵏⵉⵜ ⵏⵣⵔⵉ ⴷ ⴰⵙⵉⴼ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ, ⵀⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ, ⵖⵓⵔ ⴰⵎⵎⵉ ⵜⵏⵏⵉⵜ ⵖⵓⵔ ⵙⴰⵄⵜⴰⵢⵏ ⵓ ⵏⵚⵚ ⵏⴱⴷⴷⴰ. ⵏⴽⴽⵏⵉ ⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵏⴷⴰⵜ ⴷ ⵢⵓⵏ ⵓⵙⴱⵍⵢⵓⵏ ⴰⵎⵎⵉ ⵜⵏⵏⵉⵜ ⴰ ⵜ ⵉⵙⴱⴷⴷⴰ ⴳ ⵡⴰⵙⵉⴼ, ⵖⵓⵔⵏⵖ ⴰⵎⵎⵉ ⵜⵏⵏⵉⵜ ⵡⴰⵍⵓ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵙ ⴷⴰⵜ. ⵉⵏⴳⵢⴰⵏ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵓⵔ ⴷ ⵓⴷⵊⵉⵏ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵖⴰⵙ ⵖⵉⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵎⴰⵛⴰ ⴰⵡⴷ ⵖⵉⴼ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⵏⵖⴷ ⵜⴰⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⵏⵏⴰ ⴹⵓⵕⵕⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵙⴽⵯⵍⴰ ⵏ ⵜⵜⴼⴼⴰⵃ. ⴰⵙⵉⴼ ⵉⴹⵢⵢⵄ ⵎⵉⴷⵍⵜ, ⵉⵏⵜⴰⵊ ⵏⵏⴰ ⴰⴽⴽⵯ ⵉ ⵜⵜⴼⴼⴰⵃ ⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵎⵉⴷⵍⵜ. ⴹⵢⵢⵄⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴳ ⵜⵜⴼⴼⴰⵃ, ⴷⴷⴰⵏ ⴰⵙⵏ ⵚⵚⵏⴰⴷⵇ, ⴷⴷⴰⵏ ⵉⵙⴽⵯⵍⴰ, ⵡⴰⵍⴰ ⵎⴰⵢⴷ ⵏⵉⵏⵉ ⵏⴰⴹⵓ. ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵉⵙⴽⵙⵉⵡⵏ. ⵎⵊⵎⵄ ⵏ 30, ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵛⴰⵏ ⵙⵙⵓⴽⴽⴰⵏ, ⵀⴰⵜ ⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵔⴰ, ⵍⴰ ⵢ ⴰⵙⵉⴼ ⴰ, ⵍⴰ ⵡⴰⴷ ⵖ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⵍⴰ ⵡⴰⵏ ⵏⵏⵉⵊ ⵏ ⵜⴷⵎⵓⵜ. ⵏⴰⵡⵉ ⴷ ⵎⴰⵙ ⵎⵉⴷⵍⵜ ⵜⴳⴰ ⵖⴰⵙ ⵢⵓⵡⵜ ⵙⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⴹⵕ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵉⵄⴷⴷⴰⵏ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ. ⴰⵏⵥⴰⵕ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵉⵖⵓⴷⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⴷⵊⴰ ⵛⴰⵏ ⵜⵉⴽⴽⴰⵍ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵖⵉⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ. ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉ, ⵙⵔⴳⵏ ⵉⵏⵥⴰⵕ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵜⴰⵣⴳⴳⵯⴰⵖⵜ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ, ⴷ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⵍⴽⵎ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏⵙⵏ 58 ⵏ ⵎⵉⵍⵉⵎⵉⵜⵔ ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ 3 ⵜⵙⵔⴰⴳⵉⵏ, ⵙⵔⴳⵏ ⵖ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵍⵅⵙⴰⵢⵔ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵀⴷⵎⵏⵜ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⴳⵎⵎⴰ ⵏ ⵓⵣⴷⵓⵖ, ⵖⵉⴽ ⵍⵃⴰⵍ ⵖ ⵓⴷⵓⵡⵡⴰⵕ ⵏ ⵙⵙⵕⴰⵖⵏⴰ ⴷ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵙⵉⴷⵉ ⵢⵓⵙⴼ ⴱⵏ ⵄⵍⵉ. ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵎⵔⵎⵉ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⵓⵏⵥⴰⵔ ⵅ ⵎⵓⵔⵔⴰⴽⵓⵛ, ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⵜⵜⵓⴳⴳⵯⴷⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⴼⵢⵏ ⵅⴰⵙⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵉⵣⵏⵉⵇⵏ ⵜⵜⵄⵎⵎⴰⵔⵏ, ⵜⵜⴰⴷⴼⵏ ⵅ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ. ⵓ ⴷ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵎⵓⵅ ⵜⵡⴰⵔⴰⵎ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵙ ⵓⵏⵥⴰⵔ ⴰ ⵉⴽⴽⵉⵏ ⵙⴰⵄⵜ ⴷ ⵓⵣⴳⵏ ⵉⵛⵛⴰⵜ ⵅⴰⵙⵏ ⴷⵡⴰⵔⵜⴰ. في 3 ans دابا. ⵜⵍⴰⵜⴰ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵣⵉ ⵡⵎⵉ ⵏⵜⵡⴰ ⴷⴰⵏⵉⵜⵉⵏ, ⵎⵔⵎⵉ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⵓⵏⵥⴰⵔ ⴷ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉ ⴳ ⵉⵜⵎⵙⴰⵔⵏ, ⵙⵙⴼⵢⵏ ⵅⴰⵏⵖ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵏⵜⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵅⵥⴰⵔⵏ ⴳⵉ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⴰ. ⵉⵇⵓⴷⴰⵙ ⵓⴳⵉⵏ ⵎⵓⵅ ⵜⵡⴰⵔⴰⵎ, ⵓⵅⴰ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⴰ ⵡⴰⵔ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵎⴰ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴰⴷ ⵉⵥⴰⵔ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵏⵉⵖ ⴰⴷ ⵉⵙⴰⵔⵔⵃ ⵉⵇⵓⴷⴰⵙ. شوف هذا الموقف. هذا فاش كاينين حنا دابا. ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵓⵔⴰ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⵎⴹⵉⵢⵢⴰⵄⵏ ⴳⵉ ⵡⴰⴳⵔⴰ ⵏⵙⵏ, ⵓⴷⴼⵏ ⴰⵙⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵅ ⵜⵃⵓⵏⴰ, ⵓ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⴰⵎⵎⵏⵏⵉ ⵇⵇⵉⵎⵏⵜ ⵃⴰⵔⵏⵜ ⴳⵉ ⵓⴳⵔⵎⴰⵎ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. أسيدي أنا في حي الفضل. ⵏⵣⴷⵖ ⴷⴰ ⴳⵉ ⵃⴰⵢ ⵍⴼⴰⴹⵍ ⴳⵉ ⵎⵓⵔⵔⴰⴽⵓⵛ, ⴷⴰⵏⴷⵉⵏ ⵜⵓⵙⴰⵔⵉ ⵎⵏ ⵢⵉⵡⴰⵔ ⵎⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⴰⵔⵅⴷⵎⵜ ⵜⴳⴳⵓⵔ ⵎⵍⵉⵃ, ⵎⴰⵛⴰ ⵎⵉⵏ ⵖⴰ ⵏⵉⵏⵉ, ⵍⵃⴰⵍⵜ ⴰ ⴷ ⵓⵔⵎⵜ, ⵡⴰⵔ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵎⴰ ⵉⵙⵙⵇⵙⴰ ⵏⵉⵖ ⵉⴽⵙⵉ ⴰⵏⵖ ⴰⵎⵏⵓⵙ. ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⴰ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵎⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵎⵇⵇⴰⵔⵏ. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵓ ⵜⵜⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵡⵉ ⵖⴰ ⵉⵙⴷⵊⵏ ⵉ ⵔⵖⵉⵜⵏ ⵏⵙⵏ, ⴰⴷ ⵢⴰⵔⵔ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵜⵜⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ. ⵉⵏⵥⴰⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵙⵏ ⴰⵙⵙⵏⴰⵟ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵎⵔⵔⴰⴽⵛ ⵙⴽⵔⵏ ⵓⵍⴰ ⵍⵅⵙⴰⵢⵔ ⵖ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⵡⵉⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵉⵎⴽⵔⴰⵣⵏ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵇⵇⵏⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⴼ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷ ⴼ ⵉⵎⵃⵔⴰⵢⵏ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ. ⵜⴰⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⵍⵓⴷⴰⵢⴰ ⴷⵉ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵎⵔⵔⴰⴽⵛ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⴷⴰⵢⵙ ⵡⴰⵊⵊⴰⵊ ⵓ ⵉⴳⴰ ⴰⴱⴰⴹⵔ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⴹⵉⵔ. ⵓ ⵎⵉⵏ ⵢⴰⵔⵏⵉⵏ ⴷⵉ ⵓⴱⴰⴹⵔ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵊⵊⴰⵊ ⴰ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⵙ ⵓⵥⵔⵓ ⵏ ⵜⴱⵔⵓⵔⵉ. دا وجد، طاب. ⵢⵓⵊⴷ ⴰⴱⵃⵜⴰ ⵇⴷ ⵣⵜⵏⵖ, ⵎⴰⵛⴰ ⵏⵜⵓⵔⴰ ⵏⵜⴱⴷⴰ ⵢⵉⵙ ⴰⴷ ⵜⵜⵉⵛ 20 ⴽⵉⵍⵓ. ⵏⵜⵜⴰ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵢⵓⴽⵜⵉ ⵜ ⴷⵉ 5 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔⴰⵜ. ⵏⵜⵜⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⴰⵏ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⵏⵜⵜⴰ ⵉ ⴳ ⵉⴱⴰⴹⵔⵏ. الخسارة راه بزاف. ⴰⴱⴰⴹⵔ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵊⵊⴰⵊ ⵢⵓⴽⵜⵉⵏ, ⵉⴱⴰⴹⵔ ⵜ ⴰⵙ ⵓⴹⵉⵔ. الشيء هذا كله هو خاسر. ⵓⵔⴰ ⴷ ⴰⵣⵎⵎⵓⵔ ⵓ ⵉⵏⵊⵉⵎ ⵛⴰ ⵓⵔⴰ ⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⵣⵉ ⵓⴱⴰⴹⵔ ⵏ ⵡⴰⵊⵊⴰⵊ ⵢⵓⴽⵜⵉⵏ ⵙ ⵓⵥⵔⵓ ⵏ ⵜⴱⵔⵓⵔⵉ ⴷ ⵓⵣⵓ. ⴰⴱⴰⴹⵔ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵖⴹⵔ ⵣⵣⵉⵜⵓⵏ, ⵓ ⴷⵉⵙ ⵉⵊⵊⵉ ⵛⴰ. فلاح يعتمد على هذا ⴰⴼⴷⵊⴰⵃ ⴷ ⵔⵖⵉⴷⵊⵜ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵣⵉ ⵉⵜⴷⴷⴰⵔ, ⵓ ⵣⵉⵙ ⵉ ⴳ ⵉⵜⴳⴳ ⵜⴰⴼⴷⵊⴰⵃⵜ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵙⵏ. ⵓ ⵅⵎⵉ ⴳ ⵉⵜⵎⵙⴰⵔ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⴷⵉ ⵓⴱⴷⴷⵉ ⵉ ⵡⴰ ⵏⵜⵜⵉⴼ, ⵓ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵏ ⵍⴳⵉⵛ. لأنه طبيعة الأرض هي جيش. ⴰⵎⵎⵓ ⵔⵏⵉ ⴰⴼⴷⵊⴰⵃ ⵔⴱⴷⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵙⵖⵓⵢⵢⵓ, ⵅⴰ ⵜⵡⵉⵣⴷ ⵎⵉⵏ ⴷ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵛ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵅⵎⵉ ⵉⵜⵎⵙⴰⵔ ⵓⴱⴰⴹⵔ ⵏ ⵜⴼⴷⵊⴰⵃⵜ. ⵓ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵎⵔⵎⵉ ⵎⴰ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⵛⴰ ⵓⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⵏ ⵡⴰⴹⵓ, ⴰⵊⵊⴰⵊ ⵏⵉⵖ ⴰⵏⵥⴰⵔ, ⵏⵜⵜⴰ ⵜⴼⴼⵖ ⵜⴼⴷⵊⴰⵃⵜ ⵏⵙⵏ. ⵙ ⵓⵢⴰ ⵜⵜⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⴷⵉ ⵓⴱⴷⴷⵉ ⴰⴳ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵅⵎⵉ ⵜⴱⴰⴹⵔ ⵜⴼⴷⵊⴰⵃⵜ ⵏⵙⵏ. ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ ⴰⵡⴷ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⴽⵔⴼⵚ ⵣⵖ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⴼ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⵉⵏⵥⴰⵔⵏ ⴷ ⵡⴰⴹⵓ ⵉⵊⵀⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⴽⴼⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⴳⵉⵏ, ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴽⵛⵎⵏ ⵙ ⵜⴳⵎⵎⴰ, ⵙ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⴰⵙⵉⴷⴷ ⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ. ⴰⵔ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵉⵎⵙⴳⴰⵏ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⴼⵙⵓⵙⵏ ⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⴰⴷ. ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⵍⴰⴷ ⵣⵎⴰⵎ ⵉⴹⴼⵔⵏ ⵉ ⴷⴷⴰⵢⵔⴰ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵓⵙⴰ ⵉ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ, ⵢⵓⴽⵜ ⵉⵏⵢⵔ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⵙⵙⵏⵏⵉⵏ ⵉⴱⵓⵇⵇⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⴹⴰⵔⵜ ⵜⵉⵏⵓⵜ ⵉⵊⵀⴷⵏ ⴷ ⵓⵏⵥⴰⵔ ⵉⵄⴷⴷⴰⵏ ⵉⵡⵜⵏ ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⵙⵙⵏⴰⵟ, ⵜⵉⵏⵓⵜ ⵓⵔ ⵉⵡⵉⵜⵏ ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵉⵏ 20 ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. 20 عام تقريبا ما دارت بحال هكا، هو كيجي ولكن شوية. قطع الطريق واحد شي 8 كيلومتر هكذا، وجاو الناس، جاو التجهيز، جاو الناس، جاو الدرك وهذا الشيء. وين واحد الواد الكريم تا هو لهاد الجهة تا هو جا، تكرفصوا بواحد الدوار تما كينيايا، وتقطع حتى الطريق هذه غادية لسيدي بوعثمان، حتى هي تقطعت تما كينيايا، والحمد لله على لطف الله. ⵜⵉⵏⵓⵜ ⴰⴷ ⵜⴽⴽⴰ ⵅⴼ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⴽⵍⴰⵏ ⵏ ⵣⵣⵉⵜⵓⵏ, ⵜⴱⴱⵉ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⴷ ⵓⵙⵉⴷⴷ ⵅⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⵍⵎⵊⵔⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⵢⵓⴷⵊⴰⵏ ⵉⵎⵙⵜⴳⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵉⵏ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵍⴰⵣⵎ, ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴼⵓⴽⴽⵉⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⵓⴹⵔⵔⴰⵏ. تساقطات رعدية قوية وأدت إلى مجموعة من انقطاعات على مستوى مجموعة من الطرق، فالحمد لله ما كانش أضرار على مستوى البنية التحتية، فقط كانت هناك انقطاعات على مستوى الأودية والشعاب. أما بالنسبة يعني على المستوى الإقليمي، فالحمد لله الأضرار كانت محدودة وما كانش أضرار اللي خطيرة وكبيرة بزاف. ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵓⵙⵇⵙⵉ: ⴰⵔ ⵎⴰⵏⵉ ⴰⴷ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵍⴱⵉⵏⵢⴰ ⵜⵜⴰⵃⵜⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵜⵏⴰⵇⵚ? ⵖⴰⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵏⵓⵜ ⴷⴰ ⵜⴱⴱⵉ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ, ⵜⴽⴽ ⵅⴼ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⵉⵢⴰⵏ ⵍⵙⴰⵙ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖⵓⵛⴽ ⴰⴷ ⵍⵍⴰⵏ, ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⴰⴷ ⵜⵉ ⵜⴹⴼⵓⵔⵎ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ. غير هذا تقلاص transport داش كاع دروش. حاولت أنني نصلح شيء.